باز دا علم تہاݙا، ٹک ٹک باز دا علم تہاݙا، ناز ادعی تے ݙلݨا لایا، ملک نواز او بھولیا دل کتھے کھڑا، او بھولیا دل کتھے کھڑا۔ الرحمٰن الرحیم۔ السلام علیکم جناب، کیا حال چال ہے؟ دیس اچ ہو، پردیس اچ ہو، وسیب اچ ہو، وطن تے ہو، دور ہو، سڄݨاں توں دور ہو، جناب عید دے حوالے دے نال خصوصی پروگرام گھن کے حاضر تھی ڳیا جناب تہاݙا اپݨا خادم، تہاݙا اپݨا نوکر رضوان حسین۔ اور ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، تہاݙی آواز، میݙی آواز، پورے سرائیکستان دی آواز، بلکہ ملتان شریف دی آواز، وسیب دی آواز اور وسیب دے وچ رہݨ والے ہر فرد دی آواز، او سرائیکی ہے، پنجابی ہے، اردو ہے، پختون ہے، بلوچ ہے، سارے ایں وسیب دے وچ جیڑھا شخص رہندا ہے، اے اوندی آواز ہے۔ بلکہ میں ایویں کیوں نہ آکھاں کہ جھوک ٹی وی پورے پاکستان دی آواز، مظلوم دی آواز، مزدور دی آواز، کسان دی آواز، غریب دی آواز، تہاݙی آواز تے میݙی آواز۔ اور ناظرین، میں ݙسیندا ونڄاں کہ اڄ اساں خصوصی پروگرام گھن کے حاضر تھئے ہیں، کیونکہ کل عید دا ݙینہہ ہوسی۔ اڄ مدینے شریف دے وچ عید پڑھیج ڳئی ہے اور کل ساݙی عید ہوسی، اور کل اساں عید مناوݨی ہے۔ کیڑھے طریقے نال مناوݨی ہے، کیویں کر کے مناوݨی ہے، کجھ مٹھیاں، کجھ پیاریاں، کجھ سوہݨیاں، سڄݨاں نال ڳالھیں کریسوں، سڄݨاں دے نال ڳالھیں شیئر کریسوں۔ تے ناظرین، میں ݙسیندا ونڄاں کہ تہاݙے تے میݙے رابطے دا نمبر ہے 0300 4955582۔ تساں ساکوں کال وی کر سڳدے وے۔ تہاݙے تے ساݙے رابطے دا نمبر کیا ہے؟ 0300 4955582۔ میرے کوں یقین ہے کہ سڄݨاں کوں یاد رہسی۔ تے خواتین و حضرات، اڄ دے پروگرام وچ ساکوں کال کریسو، ساݙا حوصلہ بلند کریسو، ساکوں ݙسیسو کہ ساݙا پروگرام تساں کیڑھے شہر توں ݙیہدے پئے وے اور تہاکوں اے پروگرام کیسا لڳدا پئے۔ پروگرام دے بارے وچ ݙسیسو، ساݙے نال ڳالھ کریسو، کیونکہ اساں تہاݙی ڳالھ دے منتظر ہوندے ہیں، تہاݙی مٹھی تے سوہݨی ڳالھ سݨݨ واسطے انتظار وچ ہوندے ہیں۔ تے ناظرین، میں ݙسیندا ونڄاں کہ کیونکہ کل عید دا ݙینہہ ہے، کل عید قربانی، ایں ٹائم سرائیکی وسیب دے وچ ویسے تے کل ہک حادثہ تھیا ہے ڈی جی خان دے وچ کہ ہک بس ٹرالے دے نال ٹکرائی ہے، جیندی وجہ کر کے کم و بیش 40 توں، غمیاں وی آندیاں ہن، لیکن خوشی اور غمی دا آپس دے وچ ایویں جوڑ ہے کہ ݙیکھو نا، کتھائیں ڈھول وڄدے پئے ہوندن تے کتھائیں میت اٹھیندی پئی ہوندی ہے۔ خوشی اور غمی زندگی دا حصہ ہے۔ تے ناظرین، اڄ دے پروگرام وچ ساکوں کال کریسو، ساݙا حوصلہ بلند کریسو، اور ساݙے تے تہاݙے رابطے ہے 0300 4955582۔ میرے کوں یقین ہے کہ سڄݨاں کوں یاد رہسی۔ کال کر کے اپݨے سوہݨے جیہے شہر دا ناں ݙسیسو۔ تساں وسیب وچ ٻیٹھے وے، پاکستان وچ ٻیٹھے وے، پردیس وچ ٻیٹھے وے، ساکوں ضرور تساں ݙسیسو کہ پروگرام تہاکوں کیسا لڳدا پئے۔ اور اڄ اساں ہک ٹاپک گھن کے آئے ہیں، ہک سوال ہے نکا جیہا کہ عید قربانی کیویں مناوݨی چاہیدی ہے۔ اڄ دے پروگرام دے وچ اساں اے سوال وی رکھیا ہے۔ ساکوں جیڑھے ٹائم تساں کال کریسو، اساں تہاݙی کال دے منتظر ہوسوں اور اوں کال دے وچ اساں تہاݙے نال ڳالھ کریسوں عید دے حوالے دے نال کہ عید قربانی کیویں مناوݨی۔ او بس جیڑھے حقدار ہن، انہاں دا حق وی ماری ودن۔ ٹھیک ہے۔ تے ناظرین، ڳالھ اے ہے کہ ݙیہدے رہسو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ تہاݙے نال ایویں مٹھیاں تے سوہݨیاں سوہݨیاں ڳالھیں کریندے رہسوں۔ تے ناظرین، ڳالھ اے کہ عید کیویں مناوݨی چاہیدی ہے، اڄ اساں عید دے بارے چ ڳالھ کریسوں۔ صحت دی بادشاہی ہووی، عمر دراز ہووی بابا، کو روٹی، کو ٹکر، کو ݙالے دا بھت۔ او بھائی، کوݨ ہے توں؟ اے ٹی وی چینل دا دفتر ہے، پروگرام کریندے، پروگرام چلدا پئے۔ اللہ دا بندہ میں، اللہ دا بندہ، کیوں ݙر ڳئے ہو؟ او بھائی، اللہ دا بندہ۔ تے میں وچ نہیں آ سڳدا، میں موزیاں پیا۔ یار بھائی جان، کوئی انسان دے ٻچیاں والی کم کرو، انسان۔ اچھا چلو، ٻہو اتھاں، ٻہو، ٻہو۔ بڑی مہربانی، بڑی مہربانی۔ اے نہیں، ہتھ نہیں لاوݨا، ہتھ نہیں لاوݨا۔ کیوں، میں کتے پکڑی رکھے؟ بھائی جان، اڄ کل حالات بڑے خراب ہن۔ اچھا۔ کوئی پتہ کائنی کہ کیڑھے بندے دے وچ ہووے۔ او سائیں، اے حالات ساݙی بݨی ہوندی ہے، کیڑھیاں کیڑھیاں رووں، غریب دی کوئی حالات ہے اڄ؟ یار، توں چنڳا بھلا آدمی ہے، تیکوں شرم آوݨی چاہیدی ہے۔ کم سے کم توں مزدوری کر، توں ݙیہاڑی کر، توں کتھائیں نوکری کر، توں کم سے کم کتھائیں نوکری کر، ٹھیک ہے، کوئی کم کر یار، اپݨی حالت ݙیکھ۔ اے پاٹے ہوئے کپڑے پا کے بندہ، مطلب، بہروپیا فقیر بݨ ونڄے، ݙو نمبر فقیر بݨ ونڄے، کوئی چنڳی ڳالھ تاں کائنی۔ او سائیں، ہݨ میں تہانوں کیڑھیاں کیڑھیاں رو واں اپݨیاں؟ مہنگائی ٻہوں ہے۔ مہنگائی یار صرف تیرے واسطے؟ ہر بندے واسطے۔ ول؟ ݙو میرے سواݨیاں، 72 ٻال ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے یار، کوئی کوڑ دی حد ہوندی ہے بھائی جان، کوئی کوڑ دی حد ہوندی ہے۔ اے ایݙا وݙا کوڑ، ایݙا وݙا کوڑ۔ اڳے لوک کوڑ مریندے ہن، لوکاں دیاں شکلاں پھٹ ویندیاں ہن، ٹھیک ہے نا؟ ہݨ جیڑھا ہے، ہݨ لوک کوڑ مارن تے کجھ ہی نہیں تھیندا۔ نہیں، میں کوڑ نہیں مریندا ٻیٹھا۔ اب 72 ٻال کیویں ہو ڳئے؟ کتنا عرصہ تھی ڳئے شادی؟ بس کوئی پچھو آن نا۔ اچھا، یعنی او پہلے وی، آؤ۔ یعنی او تہاݙی جیڑھی ذالیں ہن، او پہلے وی شادی شدہ؟ ہاں۔ اچھا۔ او پڑھی لکھی جیڑھی ہوندی ہے نا، اے پرنی ہویاں، ٻالاں ٻچیاں، او ٹھیک ہوندا، کوئی رولا رپا نہیں ہوندا، پرچہ نہیں ہوندا۔ میں تاں ویسے غریب ہاں۔ نہیں، مطلب، اے میرے کوں کجھ سمجھ نہیں آئی بھئی او پہلے والے جیڑھے انہاں دے خاوند ہن، او فوت تھی ڳئے؟ او ہک فوت تھی ڳئے، ہک زہر کھا کے مر ڳیا۔ اوئے، یعنی او اتنیاں چنڳیاں مائیاں ہن جیڑھیاں تہاݙے نصیب وچ ہن۔ جی، جی، جی۔ نہیں، اڄ دے دور وچ لوگ ہک رن کوں نہیں سنبھال سڳدے، تساں ݙو ݙو کیویں سنبھالی ودے؟ بس اے سائیں، اللہ ݙیوݨ والا روزی ہے پیا، باقی بندہ نہ ݙے سڳدا روزی۔ اچھا۔ ہاں، بندے دے وس ہووے تاں سارا کجھ ٹکر جیڑھا کھاندے پئے، اے وی چھیڑ ݙیون۔ اچھا۔ ہاں۔ ݙیہدے ہیں اپݨے نال کالر کوݨ ہے، کال گھندے ہیں تے ول اوں توں بعد فقیر صاحب تہاݙے نال وی کوئی اٹا ݙال کریسوں۔ اور کالر جیڑھا ہے، او بھڄ ڳئے۔ یقیناً اونکوں او پٹھے وڈھݨ ڳئی ہوسی چوری۔ ایویں، میکوں وی ایویں لڳدا ہے کہ کالر جیڑھا ہے، او چلا ڳیا ہے۔ اچھا، اے ݙسو بھئی 72، سوری، 72 ٻال تے ݙو سواݨیاں۔ جی ہاں۔ کیویں، مطلب، لوگ ہک نہیں سنبھال سڳدے، تساں ݙو ݙو کیویں سنبھالی ودے؟ او سائیں، سارا کجھ آپے کریندیاں ہن انہاں نے، جیڑھے کر کے آپے کھاون، میکوں کھواون۔ تبدیلی آئی ہے۔ شرم، شرم کر، شرم کر۔ کیا تبدیلی آئی ہے یار؟ کہ بندہ، مطلب، مرد دا کم ہے کماوݨا، مرد دا کم ہے کما کے اپݨی بیگم کوں کھواوݨا۔ توں کیسا جاہل آدمی ہے کہ توں، تیری سوچ ہی عجیب ہے یار۔ تیرے جیہے لوگ ہیں جنہاں نے ملک پاکستان دا ٻیڑا غرق کیتا ہویا۔ او رضوان بھائی، تہاݙی ڳالھ بالکل جائز ہے۔ اچھا۔ لیکن ہݨ کیا کراں، مکالا ملاں، ہݨ تبدیلی، اتنی مہنگائی ہوئی پئی ہے، گھر دا اٹا نہیں پورا تھیندا۔ اڳے ٻہوں وݙا امیر ہامی۔ اڳے توں پہلے۔ بھیڑ ہو ڳیاں۔ اچھا، ماشاءاللہ، ہوون بھیڑ، مینوں بھیڑ کیتا نے۔ اچھا، نہیں، ݙو سواݨیاں دا مطلب تیکوں کیڑھی ایسی مجبوری ہے کہ توں ݙو شادیاں کیتیاں؟ بھائی، اے ہوندا بھائی، ہک بیمار ہے بھائی، تاں ٹھیک ہے، کپڑا دھوتا ݙیسی، روٹی ݙیسی، ہک مریسی بھائی، تاں ہے نا، سمجھا کر۔ اچھا، ݙوہیں تہاݙیاں بیگماں کٹھیاں رہندیاں پئین؟ کٹھیاں، ہک دا کمرہ ایݙوں ہے، ہک دا کمرہ، وچالے چ میرا ہے۔ یار، اے عجیب ڳالھ ہے بھئی، ہک دا کمرہ ایݙوں ہے، ہک دا کمرہ ایݙوں ہے، وچالے دے وچ تہاݙا کمرہ ہے۔ میکوں کوئی تہاݙی ڳالھ سمجھ نہیں آندی پئی کہ تساں آکھݨا کیا چاہندے پئے وے۔ ہک دا کمرہ ایݙوں ہے، ہک دا کمرہ ایݙوں ہے، وچالے دے وچ تہاݙا کمرہ ہے، تساں مطلب کلھے رہندے وے؟ کلھے، کلھے۔ جے ہک رات او بیوی آندی ہے میری خدمت کرݨ واسطے۔ اچھا۔ بھاویں لتراں نال کرے، تے بھاویں گھٹݨ گھٹے شٹے۔ اچھا۔ اے اوندا ایمان۔ یعنی تہاݙی جیڑھی طبیعت ہے، جناب دی جیڑھی گفتگو ہے، جناب دیاں جیڑھیاں ڳالھیں ہن، او یقیناً ہن لتر کھاوݨ دے قابل۔ تساں ہی ہݨ مارو، غریب آں، دعا کرے۔ اچھا، ڳالھ اے ہے کہ میں چنڳا بھلا پروگرام کریندا ٻیٹھا ہاں، کیونکہ اڄ حج دی ݙیہاڑ ہے، کل قربانی ہے، عید دے حوالے نال، قربانی دے حوالے نال پروگرام کریندا ٻیٹھا ہاں، وچ ایویں مفت دا منہ چا تے بھڄا آیا ہیں۔ میکوں تاں جھوک ٹی وی اچھا لڳا ہے۔ اچھا۔ ہاں، ایندی بڑی تعریف سݨی ہے۔ اچھا۔ بڑی دوروں آیاں، ٻہوں دوروں آیاں۔ مطلب کتھوں آئے؟ اے ٹاٹے پور وچوں آیاں۔ یار، اے ڳالھ بڑی پراݨی تھی ڳئی ہے بھائی جان۔ یار۔ جی، اللہ دا کرم ہے، شکر تہاݙا۔ قربانی شربانی کریندے ہوندے ہو؟ بھائی جان، اڳے تاں کریندے ہاسے، لیکن ایں سال قربانی کائنی کریندے پئے۔ اوہو، ول میں تاں کریندا ہوندا ٻہوں وݙی قربانی۔ مطلب کیا، توں کیویں وݙی قربانی کریندے؟ میں بنا کٹھا کرینداں پن منگ کے۔ اچھا۔ عید توں ݙوجھے ݙیہاڑ ونڈینداں کھڑو کے قربانی۔ نہیں، مطلب عید والے ݙیہاڑ کٹھا کریندے ہیں؟ جی ہاں۔ عید توں ٻئی ݙیہاڑ ونڈیندے ہیں؟ جی ہاں۔ مطلب او کیکوں ونڈیندے ہیں؟ عوام کوں ݙینداں۔ ہݙیاں اوجھریاں انہاں ݙتیاں یا گوشت آپ کھادا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے یار، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ تیرے ورڳا بندہ سمجھدار ہووݨا۔ ناظرین، سݨدے پئے وے کہ کیا آہدے پئے۔ اچھا بھائی جان، تہاݙا ناں کیا ہے؟ میرا ناں ہے اجمل۔ اجمل کٹاݨا؟ اجمل کٹاݨا نہیں، ہاں۔ اجمل بھٹی، پوندی ہے کم دی چٹی۔ اجمل بھٹی، پوندی ہے کم دی چٹی۔ جی ہاں۔ ناظرین، سݨدے پئے وے نا، اجمل بھٹی، پوندی ہے کم دی چٹی۔ ہن جنہاں نے ملک دے وچ حق داراں دا وی حق کھا گھدا ہے۔ ایسے لوگ ہن، ایسے نالائق لوگ ہن۔ ہݨ تساں ݙیکھو کہ ایندا 6 فٹ دا قد ہے، ٹھیک ہے نا؟ کیا ایندیاں سکوٹر دے ہینڈل ورڳیاں مچھاں ہن پئیاں، بھئی کم سے کم توں مزدوری کر۔ تساں پکڑ کے چلاؤ۔ کیا؟ سکوٹر ورڳیاں مچھاں ہن تاں۔ بھائی جان، تاں کم سے کم کوئی مزدوری کرو، کوئی روزی کرو، کوئی کم کرو یار۔ اے کیڑھا کم ہے جیڑھا تساں پکڑ گھدا ہے؟ مزدوری کرینا۔ اچھا۔ ہک میں مستری والا کم شروع کر ݙتا۔ اچھا، ہک تساں مستری والا کم شروع کر ݙتا۔ بندے مشورہ ݙتا، ٹھیکیدار بݨ، بڑے پیسے آندے ٹھیکیدار۔ اچھا۔ میں مستری والا سامان لے لیا۔ ہک بندہ آیا براڈو تے ٻلہا کے لے ڳیا میکوں۔ کیڑھی شے تے ٻلہا تے لے ڳیا؟ براڈو تے۔ اوئے، اوئے، اوئے۔ اے براڈو۔ پراڈو ہوندی ہے، پراڈو۔ پراڈو، او، او۔ ہاں، او، پراڈو۔ پراڈو۔ ہاں، پراڈو۔ ہتھ نہیں لاوݨا، منہ نال ڳالھ کر۔ براڈو تے ٻلہا کے لے ڳئے۔ اوئے، پراڈو ہوندی ہے یار۔ ہاں، او، او، پراڈو، پراڈو۔ ہاں۔ ہاں، پراڈو۔ ہاں۔ پراڈو تے ٻلہا کے گھن ڳیا۔ میں ݙو منزلی کوٹھی تیار کرݨی ہے۔ اچھا۔ میں لڳ ڳیا۔ مستری مزدور لائے، بڑا آپ ہک متوں مٹیریل تھوڑا پایا، ٹھیکہ جو ہائی۔ اچھا، ٹھیکہ لیا؟ ٹھیکہ لیا۔ اچھا۔ چار مہینے گزرے، کوٹھی تیار تھی ڳئی، میں خوش تھی۔ مٹیریل تھوڑا پایا۔ اوئے اوئے، خدا دے قہر توں ݙرݨا چاہیدا ہے۔ ایمانداری سب توں وݙی شے ہے، خواتین و حضرات۔ جیڑھے لوگ بے ایمانی دا پیسہ کٹھا کریندن، یقین منو، یا تے او دوائیاں تے لڳدا ہے، او جتھاں وی لڳدا ہے، ناجائز جگہ تے لڳدا ہے، ایسی جگہ تے لڳدا ہے کہ تساں اور اساں سوچ نہیں سڳدے۔ کم سے کم سوچݨا چاہیدا ہے۔ اے ݙو نمبری، اے بے ایمانی، اے مطلب، اے جیڑھا دھوکہ بازی، اے فراڈ، اے کوئی اچھی ڳل کوئی نہیں۔ ہمیشہ ایماندار بندے دے نال اللہ اور اللہ دا پیارا نبی ہوندا ہے۔ تیری ڳل صحیح ہے، ہݨ میں ایمان دی کھاساں۔ اچھا، بات ہے تہاݙے نال۔ ول۔ بس میں، چار مہینے گزرے۔ اچھا۔ کوٹھی تیار تھی ڳئی۔ ٹھیک ہے۔ مزدور ہی سارے ٻیٹھے، میں خوش تھی کے ہر شے دھو کے ٻیٹھا، بس مالک پیسے ݙیوݨ آندا پیا ہے۔ اچھا۔ بس مالک ہی پیسے ݙیوݨ آیا تے بلڈنگ ہی تلے آ پئی۔ کیا بات ہے۔ اوئے ہوئے! اتوں مینوں کھلے پئے، ݙیہاڑیاں میری اتوں ٹٹ ڳئیاں۔ وت ہک نہیں تاں توں بندے دے پتراں والا کم کریں ہا تاکہ تینوں کھلے نہ پوین۔ وت ایویں ہوندا رہندا نا ہر کم وچ۔ ناظرین، میں ݙسیندا ونڄاں کہ تہاݙے تے ساݙا ساتھ رہسی 7 وڄے تک۔ ہݨ ٹائم تھیندا پیا جناب 6 وڄ کے 20 منٹ، 40 منٹ دا تہاݙے تے ساݙا ساتھ ہے۔ اے 40 منٹ ہے، تساں ساکوں کال کریسو اور ساکوں ݙسیسو کہ عید کیویں مناوݨی چاہیدی ہے اور عید کیڑھے طریقے نال مناوݨی چاہیدی ہے۔ میں ہک دفعہ ول ݙسیندا ونڄاں کہ دیسیاں پردیسیاں کوں، وسیب دے وچ ٻیٹھے ہوئیاں کوں اور وسیب توں دور ٻیٹھے ہوئیاں کوں، ساریاں کوں جھوک ٹی وی اور ساݙی تمام ٹیم دے طرفوں عید مبارک، ایڈوانس عید مبارک، حج دی مبارک۔ جتھ پیر ہووے تہاݙا، اتھ خیر ہووے، ہمیشہ خوشیاں ماݨو، سدا سلامت رہو۔ اللہ پاک تہاکوں لوڑ دی تھوڑ نہ ݙیوے، صحت دی بادشاہی ہووے، سلامت رہو تے عمر دراز ہووے۔ تے ناظرین، ڳالھ تھیندی پئی ہے کل دے حوالے دے نال، عید دے حوالے دے نال، خوشیاں ونڈݨ دے نال گھٹ نہیں تھیندیاں، اجمل صاحب۔ بالکل۔ خوشیاں ونڈݨ دے نال گھٹ نہیں تھیندیاں تے خوشیاں ونڈݨیاں چاہیدیاں۔ اور ݙوجھا میں ݙسیندا ونڄاں کہ ہمیشہ غریباں لوگاں دے نال پیار کرݨا چاہیدا ہے۔ بالکل۔ اور حق داراں کوں حق ݙیوݨا چاہیدا ہے، ایسے ہݙ حراماں کوں نہیں۔ ایسے ہݙ حراماں کوں نہیں ݙیوݨا، انہاں حق داراں کوں حق ݙیوݨا ہے، جیڑھے بیچارے کما نہیں سڳدے، مطلب جیڑھے معذور ہن، یتیم ہن، بیوہ عورتاں ہن، یا جیڑھے اتنے ک غریب لاچار ہن، انہاں کوں حق ݙیوݨا چاہیدا ہے۔ اے نکھٹو لوگ ہن، انہاں لوگاں نے تے فیشن بݨا گھدا ہے پنݨا۔ ایسے لوگاں توں بچݨا چاہیدا ہے۔ تے خواتین و حضرات، تساں ساکوں پروگرام دے وچ کال وی کر سڳدے وے۔ تہاݙے تے ساݙے جیڑھا رابطے دا نمبر ہے، میں ہک دفعہ ول ݙسیندا ونڄاں کہ 0300 49 55 582 تہاݙے تے میرے رابطے دا نمبر ہے۔ اور میرے مطلب کچھ سارے بھرا ایسے ہن جنہاں کوں سرائیکی دے وچ نمبر سمجھ نہ آندا پیا ہوسی، تے میں انہاں کوں ݙسیندا ونڄاں کہ 0300 49 555 82 ساݙے تے تہاݙے رابطے دا نمبر ہے۔ اور ساکوں کال کریسو، اڄ دے پروگرام دے بارے ساکوں ݙسیسو۔ ساݙے نال موجود ہن جناب اجمل بھٹی صاحب، پروفیشنل فقیر، پروفیشنل پنݨ منگݨ والا ساݙے نال موجود ٻیٹھا ہے۔ ایندے نال ڳالھ بات دا سلسلہ ایویں جاری و ساری رہسی۔ تے ناظرین، ݙیہدے رہو جھوک ٹی وی۔ اور میں ہک ٻئی وی تمام دوستاں کوں گزارش کریساں کہ پروگرام کوں نال دے نال شیئر کریندے آسو تاکہ ساݙا حوصلہ بلند کریسو، کمنٹس کریسو، لائک کریسو، ساکوں کال ضرور کریسو۔ اڄ میں ݙیہداں کہ میرے نال، جھوک ٹی وی نال کتنے لوگ ہن جیڑھے محبت کریندن اور کتنے لوگ ہن جیڑھے ساکوں لائیو پروگرام دے وچ کال کریندن۔ اچھا اجمل بھٹی صاحب، جی، جی۔ کتنے عرصے توں تساں اے پنݨ والا کم شروع کیتا ہے؟ اے سائیں مینوں ہو ڳئے 4.5 مہینے جݙوں دی تبدیلی آئی۔ پہلے کوئی پیسہ۔ 3 سال حکومت آئی نوں ہو ڳئے، ہاں، تے پی ٹی آئی نوں 3 سال ہو ڳئے۔ ہاں، تے کوئی میرے کول پہلے ہن نا پیسے شیسے ہن، کوئی زمین ہی، او ویچ وٹا کے کھا ڳئے۔ اچھا، یعنی ساڑھے چار مہینے تھی ڳئے، 4.5 مہینے تھی ڳئے، تبدیلی آئی ہے تہاݙے پاس۔ تبدیلی آئی ہے، میرے، پنݨ منگݨ شروع کر ݙتا۔ اچھا۔ ہک بندے میکوں مشورہ ݙتا، مارے قلعے تے ونڄ پے۔ اچھا۔ بڑا پیسہ آندا ہے۔ ول؟ میں آکھیا، کرݨا کے؟ آہدا، او کپڑا وچھا کے ٻہہ ونڄ، صرف ہک گھنٹہ پورا اکھ نہیں کھولݨی۔ اچھا۔ اکھاں بند، ہک گھنٹے بعد کھلے تے اتنا پیسے ہوسن۔ اچھا ول؟ میں ہک بندے کوں صافا منگ کے گھن ڳیوں۔ میں کہیا یار شام کوں گھن گھنیں، میں کوڑ دٻیا، میں کہیا میں فوتگی تے ویندا پیاں۔ اچھا، یعنی کوڑ وی مار گھندے وے تساں؟ کوڑ ہی مرے نا، جھوٹ ہی ٻولے نا۔ اچھا۔ سارا کچھ چلدے، اڄ دے دور ایہو پیا رضوان صاحب۔ اچھا۔ ہاں۔ تہاکوں کیا پتہ؟ اسے واسطے تاں لوگاں دی پریشانیاں نہیں مکدی۔ نہیں مکدی۔ اسے واسطے تاں ساݙے لوگاں دے زندگی اچ سکون کوئی نہیں، گھر اچ سکون کوئی نہیں۔ بالکل۔ رزق اچ برکت کوئی نہیں۔ بالکل۔ اچھا۔ میں صافا منگ کے ٻیٹھا ہاں، قلعے دے اتے اکھاں بند کر کے ایویں۔ ہک گھنٹے بعد اکھ کھولی، کپڑا ہی کوئی نہ۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ ہݨ جیݙے لنگھنا کپڑے والا مینوں آہدا، او کپڑے دے پیسے ݙے۔ ول؟ میں وت پنݨ والا کم چھوڑ ݙتا، ہݨ قربانی آئی ہے، غریب ہاں، اس کول وت میں اے کم شروع کر ݙتا ہے۔ اچھا، اے بچیاں دے کپڑے کوئی نہیں، سواݨیاں دے کپڑے کوئی نہیں، میرے اپݨے کوئی نہیں، ݙسو اساں مکالا ملوں۔ اوئے ہوئے ہوئے، خواتین و حضرات، اے حقیقت ڳالھ ہے کہ ساݙے ایں معاشرے دے وچ جیڑھے غریب آدمی ہن، ہݨ جیڑھی ہے قربانی، غریب آدمی تاں مطلب اپݨے گھر دے خرچے اخراجات پورے نہیں کر سڳدا، مکان دا بل، بجلی دا بل، مکان دا کرایہ، بجلی دا بل، سوئی گیس دا بل، باقی بڑے سارے معاملات ہن، ٻالاں دی سکول دا فیساں ہن، ٻالاں دی پڑھائی ہے، مطلب اتنی ک ٹینشن ہے، اتنی ک پریشانی ہے کہ 1000 روپے جیڑھا بندہ ڈیلی کماندا ہے، او ول وی اپݨے گھر دا سرکٹ نہیں چلا سڳدا۔ اور امیر امیر توں امیر تھیندا ویندا پئے، غریب جیڑھا ہے، او بالکل غریب توں غریب تھیندا ویندا پئے۔ جیڑھے لوگ اتھاں، مطلب، غلط طریقے نال پیسہ کماندے پئن۔ بالکل۔ او لوگ یقیناً وقتی طور تے بڑے خوشحال ہن۔ لیکن خواتین و حضرات، میں ݙسیندا ونڄاں کہ ہر شخص کوں موت آوݨی ہے، قبر دا عذاب بڑا ݙاڈھا مشکل ہے۔ اچھا جی، اچھا، عید دے اتے تساں اکلے ہی وے یا تہاݙے نال پوری ہک ٹیم ہے؟ نہیں، پوری ٹیم ہے۔ چوکھے بندے وے منگݨ والے؟ اساں ہیں پئے ست۔ ست بندے؟ ست بندے آندے، ستواں ڳیا ہویا پچھے گھر۔ اچھا۔ چھی بچے ہیں پچھے۔ ستواں۔ شکر ہے ہو ڳیا، چلو اوندے پیسے بھی سارے کول آسے نا۔ اچھا۔ اے جیڑھے ست بندے دی ٹیم ہے، اے تساں مطلب کتنے کما گھنسو عید دے اتے؟ اے بݨ ویسی تقریباً، معافی والے نہ ٹکرن سانوں۔ اچھا۔ معافی والے۔ اچھا۔ تے وت تقریباً بݨ ویسی پنج چھبی سو، 2000، 3000، 4000 بݨ ویسی۔ ہک ݙینہہ دا؟ ہک ݙینہہ دا۔ اچھا، یعنی ترے ݙیہاڑے اگر تساں پندے وے تاں ترے۔ جو مسیت دے جتی دا چاوݨی نے۔ اچھا، پولیس والے وی ترس نہیں کریندے؟ نہ۔ منگݨ والے تے؟ بالکل نہیں کریندے۔ پاکستان دی پولیس بہوں ݙاڈھی ہے بھائی، اللہ ایویں نا؟ معاف۔ حالانکہ جدے اے ہووے، اڈے ویندے۔ یعنی مطلب اے کہ حالانکہ آپ بھی نہ 100 چھڑیندے نے، نہ 50 چھڑیندے نے، کوئی نہ۔ لیکن غریب آدمی دے واسطے موت ہے۔ کوئی نہ۔ ٹھیک ہے، اگر ایہو کوئی امیر، امیر آدمی کوں رکیندے نہیں۔ ہݨ تاں کوئی چھوٹی مثال ݙیندا ہاں۔ ہاں، مثال ݙیو۔ ہتھ نہیں لاوݨا، ہتھ نہیں لاوݨا۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، جراثیم ہے اڄ کل۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ کوئی موٹر سائیکل اتے اپݨا میاں بی بی ویندا پیا ہوسے نا۔ ہاں۔ انہاں کوں روک ݙیندے پولیس والے، ہاں بھائی، شناختی کارڈ ݙکھاؤ، نکاح نامہ ݙکھاؤ، کتھوں آندے پئے ہو؟ ہاں بھائی، او نکاح نامہ نال چاتی ودے ہوندے یار۔ ہاں، پچھو۔ سوچݨ والی ڳالھ ہے۔ ہاں۔ کہ ہک بندہ اپݨی بیوی کوں نال گھن کے ڳئے، عید دا موقع ہے، شاپنگ کرݨ ڳئے، سامان گھنݨ ڳئے، اپݨے ٻالاں واسطے کچھ گھنݨ ڳئے، تاں لازم تاں نہیں نا کہ او پاکستان دے وچ ودا، او نکاح نامہ نال گھدی ودا ہووے۔ اچھا۔ ہاں، نکاح نامہ چیک کراؤ، کون ہے جی، بلیک میل کرݨ لڳ ڳئے، جیڑھا پیسہ لبھیا کڈھ کے لے ڳئے، آہدے چلو بھڄ ڄاؤ، تہاݙے تے پرچہ ہو ویسی، تہاݙے تے اے۔ اے کوئی تساں میسج ݙو عمران خان صاحب نوں، بھاویں جینوں ݙو، اپݨے پولیس کوں روکے، بھئی کسے نوں ناجائز تنگ نہ کرو۔ خواتین و حضرات، اے ڳالھ واقعی درست ہے کہ رات ہووے، ݙینہہ ہووے، ساݙے پنجاب پولیس دے جوان جتھاں، مطلب، انہاں کوں جتھاں انہاں دا دا لڳدا ہے، اتھاں اے دا اپݨا لا گھندن۔ کوشش کرݨی چاہیدی ہے ایسے۔ ݙیکھو، ڳالھ اے ہے کہ پولیس وی تہاݙے اور ساݙے ٹیکس دے نال انہاں کوں تنخواہ ملدی ہے، اور تہاݙے تے ساݙے تحفظ واسطے۔ پولیس دا کم ہے عوام دا تحفظ کرݨا، عوام کوں تحفظ فراہم کرݨا۔ تحفظ دی بجائے اے نہیں کہ ساݙیاں جیباں کٹو، ٹھیک ہے، یا تساں مطلب کہیں غریب آدمی کوں تنگ کرو، یا تساں کہیں ایسے شخص کوں تنگ کرو کہ میاں بیوی، جیویں اجمل بھائی ݙسیندے ٻیٹھے ہن۔ جی، اے حقیقت ڳالھ ہے۔ اے حقیقت ڳالھ ہے، ایندے تے تھوڑی جیہا ساݙے جیڑھے اعلیٰ حکمران دے افسران ٻیٹھے ہن، یا جیڑھے اعلیٰ ساݙے افسران ہن، یا جیڑھے اعلیٰ عہدیدار ہن، انہاں کوں ایں چیز دے اتے ایکشن گھنݨا چاہیدا ہے، ݙیکھݨا چاہیدا ہے کہ کہیں غریب کوں، کہیں شہری کوں بلا وجہ تنگ کرݨا، اے بالکل زیادتی ہے اور انہاں چیزاں دے اتے کنٹرول کرݨا چاہیدا ہے۔ میرے نال اپݨے نال واقعہ ہویا ہک۔ اچھا۔ میں رکشہ چلاندم چنچی، اڄ توں ݙو ترے سال پہلے دی ڳالھ ہے۔ اچھا۔ سواری ہک عورت آئی، نال اوندی بچی آئی۔ اچھا۔ حالانکہ میری بھیݨاں جیݙی آئی۔ رکشے دا چین ترٹ ڳیا۔ میں او بݨاوݨ لڳ ڳیا تے او بھائی تھوڑی بݨیندے بݨیندے سواری نال بندہ ڳالھ ہی کر لیندا ہے۔ ݙو سائیں پولیس والے آ ڳئے موٹر سائیکل والے، ہاں بھائی کون ہوندے، شناختی کارڈ ݙکھاؤ، کتھوں آندے؟ میں انہاں نوں بڑا روک آکھیا، میں آکھیا بھائی جان غریب ہاں، رکشہ چلیناں، چین ترٹ ڳئے، تیرے سامݨے بݨیندا ٻیٹھا۔ عورت دا موبائل وی گھن گھدو نے، میرا وی گھن گھدو نے، اوندے کول ݙو ترے ہزار روپے، او وی کڈھ گھدو نے، مطلب اوندی تصویراں بݨاوݨ لڳ ڳئے، پکچراں بݨاوݨ لڳ ڳئے، بئی اساں نیٹ تے ݙینے ہیں، تیرے پچھلے نوں ݙسینے ہیں، اے کرینے ہیں، بلیک میل کر کے ݙو ترے ہزار روپے اوندے کول کڈھ ڳئے۔ کوئی میں 600-700 روپے دیہاڑی اپݨی رکشے دی کمائی ودم، او وی کڈھ کے لے ڳئے۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ ہک، بڑی زیادہ۔ عورت کمپلین کرے، اوندی آ سݨو، بندے نوں جیل وچ بھیڄو، جو مرضی کرو۔ جدوں عورت کمپلین نہ کرے، اپݨے اپݨے بݨا کے پیسے کڈھ کے لے ونڄن، اے تاں کجھ ناجائز کرے۔ نہیں، اے تساں میݙے ہتھ جوڑ کے میݙی اپیل ہے اے بھائی۔ اے تساں وی شاید، جیڑھا تساں خیر نال جیڑھا کم تساں کریندے ودے وے، اے وی کوئی اچھا کوئی نہیں۔ نہیں، نہیں، اچھا۔ تساں صحت مند بندے وے، تہاکوں کوئی نہ کوئی مزدوری کرݨی چاہیدی ہے، کوئی ریڑھی لا لو، کوئی مزدوری کر لو، چنڳے بھلے بندے وے۔ تساں انہاں حق داراں دا وی حق ماری ودے وے، جیڑھے بیچارے یتیم ہن، معذور ہن، مطلب جیڑھے حق دار ہن، انہاں دا حق بݨدا ہے۔ اے کوئی چنڳا کم تاں کائنی، بس اے ہݙ حرامی ہے تہاݙی، ٻیا تے کجھ کائنی۔ رضوان بھائی، چلو میکوں نہ ݙیون۔ ہاں۔ میں ہݙ حرام ہاں۔ ہاں۔ جیڑھے چھوڑے اے حق دار ہن، انہاں کوں تاں ݙیون، لکھ ݙیڈھ لکھ دا ٻکرا لے لیندن۔ ہاں۔ انہوں سارا کو کریندن آپ۔ ہاں، خواتین و حضرات، ایک ڳالھ واقعی اجمل نے بڑی کمال کیتی ہے کہ اساں 2 لکھ دا جانور تے گھن گھندے ہیں، اساں 4 لکھ دا جانور گھن گھندے ہیں، اساں لکھاں روپے ݙکھاوے واسطے، مطلب جانور، کجھ لوگ ایسے ہوندے ہن جیڑھے جانور گھن کے مختلف صحافیاں کوں، مختلف میڈیا والے کوں سݙ کے آہدن جی آؤ کوریج کرو۔ یار، اے کیا ہے؟ ݙیکھو، جݙݨ تساں اللہ دی رضا دی خاطر کریندے پئے وے، تاں ساکوں اے چیزاں نہیں کرݨیاں چاہیدیاں۔ بالکل۔ ول اوں توں بعد اساں 5 لکھ، 20 لکھ، 10 لکھ، لکھ، 2 لکھ دی قربانی کرینے ہیں، لیکن اگر کوئی منگݨ والا، کوئی مطلب حقدار، کوئی فقیر، کوئی غریب، کوئی مسکین اگر ساݙے تک آوے، تے اساں اونکوں دھتکار ݙینے ہیں۔ ایویں نہیں کرݨا چاہیدا۔ ایندا مطلب اے ہے کہ جتھاں تساں لکھاں روپے لاتی ٻیٹھے وے، او ݙکھاوا ہے تہاݙا۔ تے اگر ساݙے معاشرے دے وچ ہر شخص اے سوچ رکھݨ لڳ ونڄے اور ہر شخص جیڑھا ہے حق داراں تک حق پہنچاوے۔ ہݨ ݙیکھو، کل قربانی ہے، قربانی دے موقع دے اُتے لوگاں نے مطلب ٻکرا ہے، گائے ہے، باقی جیویں جانور ہن، جیڑھے جیڑھے جانور وی لوگاں نے گھدن، تاں اونکوں حلال کر کے فریجاں نہیں بھرݨیاں، کیونکہ قربانی نام فریج بھرݨ دا نہیں۔ قربانی نام ہے کہ اللہ دی راہ دی خاطر اساں اگر قربانی کریندے تاں اونکوں اللہ دی راہ تے ونڈ ݙیوں۔ اگر اساں اپݨا جانور، بکرا یا کوئی وی جانور ذبح کر کے اپݨے فریج اچ رکھݨا ہے تے ول سالو سال اوں گوشت دے وچوں دعوتاں دوستاں کوں ݙیوݨیاں ہن، اوندا کوئی فائدہ کائے نہیں۔ اے حق ہے انہاں لوگاں دا جڑے بیچارے سالو سال گوشت نہیں ݙیکھ سڳدے، جنہاں کوں گوشت نصیب نہیں تھیندا، جڑے گوشت نہیں کھا سڳدے۔ ساکوں چاہیدا ہے کہ اساں انہاں لوگاں دے نال پیار ورتوں، انہاں لوگاں دے نال محبت ورتوں، اور انہاں لوگاں کوں، مطلب، پورے ادب و احترام دے نال، بغیر کہیں دی دل آزاری کیتے ہیں، اساں انہاں لوگاں کوں گوشت ݙیوں تاکہ او اپݨے بچیاں کوں گوشت کھواون، اور اللہ وی راضی، اللہ دا پیارا نبی وی راضی۔ لیکن ہݨ جڑا اے ٹرینڈ چل ڳئے، میں مطلب اکثریت اچ لوگاں کوں ݙٹھا ہے کہ لوگاں نے مطلب ݙو ݙو، ترے ترے، چار چار جانور یا ہک جانور اونکوں گھدا، اونکوں گھنݨ توں بعد نمائش لا ݙتی۔ نمائش نہیں لاوݨی چاہیدی، کیونکہ جئیں قربانی اللہ دی راہ دی خاطر ݙتی ہے، کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قربانی دی نمائش کیتی ہے؟ نہیں۔ ساکوں وی چاہیدا ہے اساں اوں قربانی کوں اوں طریقے نال مناؤں، اوں طریقے دے نال کروں کہ تاکہ حق داراں تک حق پہنچے۔ اچھا اجمل صاحب، جیویں ہݨ کل عید ہے، عید والی ݙیہاڑ چوکھا گوشت کٹھا کر گھندے وے؟ گوشت سائیں، اڄ کل دا دور، تہاݙی ڳالھ صحیح آندی پئی ہے، فریج اچ رکھ لیندن۔ چھچھڑے تھوڑے بہتے اوجھری کٹ کٹ کے غریباں نے ݙتی، باقی فریج اچ۔ اچھا۔ تے کر گھننا کٹھا 6-7 کلو بݨ ویندا ہے۔ 6-7 کلو؟ جی ہاں۔ یعنی ہک گھر دے وچوں؟ نہ نہ، ہک گھر دے وچوں کتھوں منگو، گناہ کوئی نہیں ݙیندا، اڄ دے دور وچ ہک گھر وچوں کتھوں بݨدا ہے؟ اچھا۔ پورا ملتان پھردا، اچھا۔ دھارا ݙوچا، آہدے کوئی نہیں یار ساݙے کول۔ اچھا۔ جے کوئی ایسی کوئی نہ ہوندی، کوئی یعنی دوستی والی کوئی آ ونڄے، اوندے واسطے ہزاراں دے ہزار کر تہاݙے کم نہیں آ۔ یعنی ایندا مطلب ہے کہ اگر تہاکوں ݙیون تے چن دی چٹی چانݨ وچ، یا رات دے سخت اندھیر اچ پا۔ واہ واہ۔ پا کہیں دشمن دی فوت تے، ݙوہڑا ٻیا سݨو شاکر دا۔ توجہ، مزہ آسی انشاءاللہ۔ کل ڈھول میرے گھر آوݨا ہا، چاہ آکھیے، چاہ آکھیے۔ شکر، شکر۔ چاہ وی آندی پئی ہے۔ خیر ہووے۔ بسکٹ وی آندے پئن۔ خیر ہووے۔ تے نال میں پاݨی ٹھڈا آکھ ݙتا ہے۔ خیر ہووے۔ چھوہر ہݨے گھدی آندا ہے، میں ٹھیک ہے مار کے کو ہسیندا ٻیٹھا، ڳالھیں سݨیندا ٻیٹھا۔ ہاں۔ اچھا، اچھا۔ بڑی رونق لائی ٻیٹھا۔ اچھا۔ خوش گھنو، خوش تھئے ٻیٹھن۔ کوئی ایسی ویسی چٻل تاں نہیں ماری؟ نہ، نہ، چٻل۔ چٻل نہیں مارݨی، بالکل۔ اڳلی دفعہ چٻل ماری، انہاں 10 چپلاں مینوں ماریاں۔ ہاں، چٻل نہیں مارݨی۔ چٻل نہیں مارݨی، میرا ݙوہڑا وچ ونڄا ݙتا۔ ہاں جی، جی، جی۔ کل ڈھول میرے گھر آوݨا ہا، میں گھر دا تاک ولایا نہیں۔ واہ بھائی واہ۔ کنڈ نال نہ لائی بستر تے، سر نال سراݨے لایا نہیں۔ لب سرخی نال میں لال کیتے، وت کہیں دے نال الایا نہیں، پر ہے ارمان دی ڳالھ شاکر، جئیں آوݨا ہا او آیا نہیں۔ کوئی کم پئے ڳیا ہوسی، کتھئیں کم چلا ڳیا ہوسی، یا عید نماز پڑھݨ کتھئیں دور چلا ڳیا ہوسی۔ ہاں، عید نماز پڑھݨ۔ ہاں جی، خواتین و حضرات، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور اساں تہاݙے واسطے خصوصی پروگرام گھن کے حاضر تھئے ہیں عید دے حوالے دے نال۔ اور ساݙا تے تہاݙا ساتھ رہسی 7 وڄے تک، ٹائم تھیندا پئے جناب۔ چٹی شراب ہوسی، چٹی شراب ہوسی، تساں فون مینوں نہیں کیتا، تہاݙا خانہ خراب ہوسی۔ اوئے، ہیلو، اوئے، شرم کر، شرم کر، شرم کر۔ مذاق ہے، مذاق ہے۔ مذاق نہیں کریندا۔ ٹھیک ہے جی۔ I am very sorry. کامپریشن ڈسٹرکٹ، ڈسٹرکٹ دی مسٹیک، مسٹیک دی چمن چوڑی کولی مودی کیتی۔ جی، خواتین و حضرات، تہاݙے تے ساݙے رابطے دا نمبر ہے 0300 49 55 582۔ میکوں یقین ہے کہ سڄݨاں کوں یاد رہسی، ہک دفعہ ول ݙسیندا ونڄاں، کاغذ تے پینسل چا گھنو، نمبر نوٹ فرما گھنو، 0300 49 55 582۔ تہاݙے تے میرے رابطے دا نمبر ہے، میکوں یقین ہے کہ سڄݨاں کوں یاد رہسی۔ دیس اچ ہو، پردیس اچ ہو، وسیب اچ ہو، وطن تے ہو، ملتان اچ ہو، رحیم یار خان اچ ہو، بہاول پور ہو، ڈی جی خان اچ ہو، ڈیرہ اسماعیل خان اچ ہو، میانوالی اچ ہو، ٹانک اچ ہو یا صادق آباد اچ ہو، یا کراچی اچ ہو، لاہور اچ ہو، اسلام آباد اچ ہو، یا پاکستان دے کہیں وی شہر اچ ہو، یا وستی یا وسیب اچ ہو، تاں ساکوں ضرور کال کریسو اور کال کر کے ساکوں ݙسیسو کہ عید کیویں مناوݨی چاہیدی ہے۔ تہاݙا تے ساݙا ساتھ صرف 20 منٹ دا باقی ہے، 20 منٹ تہاݙی ساݙی گفتگو رہسی۔ جی۔ میں اپݨا نمبر نوٹ کرویندا پیاں، سݨو۔ جی۔ میرا نمبر لکھ لو، 0305، جس ویلے ملیسو اس ویلے بند۔ تیرا نمبر پئے کیوں لکھن بھائی؟ کل دا جڑا گوشت ہے تیکوں ݙیوݨ واسطے لکھن، یا تیکوں خیرات ݙیوݨ واسطے تیرا نمبر لکھن؟ اللہ ترسی کر چھوڑے نا۔ کیا اللہ ترسی کر چھوڑے؟ بھئی آکھے میاں اللہ پاؤ جی۔ تیرا منہ ہے اللہ ترسی والا؟ کیوں، میرے کتے پسوں ڳیا ہے؟ نہیں، کوئی شرم کر، کجھ حیا کر۔ اے پروفیشنل فقیر، تساں ایسے گھٹیا لوگ ہو، تساں لکھاں روپے کٹھے کر کے کھݙا مار کے وچ پور کے رکھ ݙیندے وے۔ اساں جݙݨ وی ݙٹھا ہے کہ جݙݨ وی منگݨ آلیاں دا آپریشن تھئے یا انہاں دے گھراں دا آپریشن تھئے، تے اتھوں لکھاں روپے ملن۔ اوئے، اپݨے آپ تے خرچ کیتا کرو، اپݨے آپ تے خرچ کیتا کرو۔ اپݨے آپ تے کار کریندے ہیں، ہݨ تھکے پئے ہیں، ہݨ کیا کروں؟ کوئی ݙیندا ہی کونی، کتھوں پیسے کٹھے ہوون؟ ݙیہاڑی سارا ݙیہاڑ ٹردا، 200، 300 روپے سارا بݨدا ہے۔ روپیہ 2 روپے ݙیندا۔ کوئی اڄ دور ہے روپیہ 2 دا؟ ایں نہیں کریندے ہیں۔ نہیں، روپیہ 2 روپے جو ݙیندے، تساں اتھاں کما کے رکھ آندے وے۔ کوئی ڳالھ نہیں، غریب بھی سے۔ غریب؟ حق بݨدا ہے۔ اوئے، ساری دنیا غریب ہے بھائی، ساری دنیا غریب ہے۔ اڄ لوگ ݙیندے اسے کوں ہن جتھوں کوئی فائدہ ملݨا ہووے۔ جتھاں کوئی فائدہ نہ ہووے، اتھاں کوئی نہیں ݙیندا۔ ہر بندہ اڄ اگر کوئی کہیں دی ہیلپ وی کریندا ہے تاں لالچ تے کریندا ہے۔ اڄ اگر کہیں دا کوئی ساتھ وی ݙیندا ہے تاں لالچ تے کریندا ہے۔ اڄ ہر بندہ لالچ دے اتے مطلب فروش ہے۔ اور اڄ ہر بندہ اپݨے مقصد توں بغیر، اپݨے لالچ توں بغیر کہیں کوں کوئی ٹکا ہی نہیں ݙیندا۔ نہیں ݙیندا، واقعی میں۔ ٹھیک ہے نا؟ جی۔ تیرے نال اوں کوں کیا لالچ ہووے؟ بس لالچ تاں، میرے پیسے گھٹ بݨدے۔ بس میں ٹردا ہی ٻدھ نوں ہاں۔ توں ہݨ فیصلہ کر، توں جیہڑا ہے نا کوئی نہ کوئی اپݨا کاروبار شروع کر۔ میں نے کاروبار کرے نا۔ ایک دفعہ گولیاں دی ریڑھی لائی۔ کیہڑیاں کیہڑیاں روواں، ݙسو، کیہڑیاں کیہڑیاں روواں؟ گولیاں دی ریڑھی لائی۔ اچھا۔ پچھلے سال برف بڑی سستی ملی۔ اچھا۔ 10 ݙیہاڑے میرے گولے ایویں وکے، یہ 10 روپے کلو آلو وکدا ہے۔ اچھا۔ 11ویں ݙیہاڑ گزری تے عوام ݙانگاں لے کے روڈ تے آ ڳئے۔ کیوں؟ میں کوہیڑے لا ݙتے آ۔ اوئے۔ اݙوں کوہیڑ پوندا ہئی، اݙوں میں برف والے گولے انہاں دے ٻالاں کوں کھوائے، انہاں دے ٻالاں نوں زکام لڳا۔ سارے ٻال بیمار ہو ڳئے ہوسن۔ انہاں کٹ کٹ کے میرا زکام کر ݙتا۔ اچھا، اپݨی زندگی اچ کتنے ک کاروبار ہݨ تک کر لین؟ بڑے کیتے ہیں سائیں، بڑے کیتے ہیں۔ جٹاں کول کیتیاں، مجھیاں چو، پٹھے وڈھ، ٹریکٹر ڈرائیور، اے کم کیتے۔ مستریاں نال مزدوری کیتی ہے۔ تیل مالش، اے کم کیتا ہے۔ اچھا۔ لیکن ہر روزی کیتے، ہݨ خورشید رفیق ہاسپٹل کم کرینداں، طاہر بٹ کول، ارشد بٹ کول، بڑے اچھے بندے ہن، تعاون شاون کریندے ہن۔ اچھا۔ ہاں۔ نہیں، توں اے منگݨ والا کم ودا کرینا ہیں تے ول توں او چھوڑ ݙتے ہسپتال والی، چھوڑ ݙتے؟ ہسپتال چھوڑ ݙتے۔ اتھے صفائی کریندا میں۔ صفائی کریندا میں۔ ہائے ہائے۔ بندے سارے گند تلے سٹ ݙیندے، مینوں انہاں دی، او الٹی کرݨ لڳدے، مینوں انہاں توں پہلے الٹی آ ویندی ہے۔ یعنی اس کم دے اتے نہ ہنگ لڳے، نہ پھٹکڑی لڳے، نہ پٹرول خرچ ہووے۔ مزہ آندا، مزہ آندا ہے۔ ٹھیک ہے، پنݨ دا کم ایسا ہے، ہے تاں زبان مارݨی۔ ہاں۔ زبان ہلاوݨی۔ بالکل۔ نہ پٹرول لڳے، نہ کوئی خرچ لڳے۔ ہاں۔ ٹھیک ہے نا؟ کوئی روٹی ݙے ݙیندا ہے۔ اچھا۔ کݙوں گوشت آ ویندا ہے۔ اچھا۔ کݙوں سبزی آ ویندی ہے، کݙوں تڑکی دال آ ویندی ہے۔ تساں گھر تے ول کوئی نہ پکیندے او روٹی؟ نہ، گھر شر کوئی نہیں پکائیندا۔ اچھا۔ ہاں۔ اتھوں کٹھی کیتی، کھادی ڳیا، ٻالاں واسطے لے ڳیا۔ نہیں، ہݨ اڄ جھوک ٹی وی دے چینل دے اتے توں موجود ہیں عید دے حوالے دے نال۔ عید دے بارے چ کیا آکھسیں کہ عید کیویں مناوݨی چاہیدی ہے؟ عید ایویں مناوݨی چاہیدی ہے، میری تاں ریکویسٹ ہے، اپیل ہے سب دے اڳوں، غریباں دے بچیاں نوں کوئی شے ݙیسو، تہاݙی عید ہے پئی۔ میری اڄ دی ڳالھ یاد رکھو، کہیں دے گھر کوئی نہیں، انہاں نوں تساں ادھا کلو، کلو گوشت ݙے کے آسو، تہاݙوں خدا 2 کلو گوشت ݙیسی پیا۔ اے میری چیلنج ہے، میری انہاں دے اپیل ہے۔ عید گزارو، غریباں نال رل کے گزارو تے غریباں نال تعاون کرو، تہاݙی عید ہی عید ہے۔ اچھا۔ بالکل۔ یعنی عید دے ٹائم دے اتے غریباں نال پیار کرݨا چاہیدا ہے۔ بالکل۔ اپݨے نوکراں چاکراں نال، بالکل، بالکل۔ اپݨے مطلب ارد گرد ݙیکھݨا چاہیدا ہے۔ نوکر چاکر جیہڑے ہوندے نا، ان نوکراں چاکراں دی اگر سوچ کے لایا ہووے نا، زمیندار کوئی امیر ہے، اے نوکراں دی کمت کھاندے۔ ہاں۔ پتہ ہے تہانوں؟ ہݨ ہاسپٹل صفائی ہوسی تے کوئی مریض آسی۔ ہاں۔ صفائی کوݨ کریندا ہے؟ میں۔ اچھا۔ صفائی ہوسی تے مریض آسن۔ اے روڈاں تے صفائی کوݨ کریندا ہے؟ اے روڈاں تے میں کریندا ہاں۔ اچھا، اے مطلب گھنٹہ گھر دے نال صفائی کوݨ کریندا ہے؟ اے سارے میں کریندا ہاں۔ اچھا۔ جی ہاں۔ ایہ جیڑھے روڈاں دے اتے بوٹے لڳے، انہاں کوں پاݨی کوݨ ݙیندا ہے؟ انہاں نوں پاݨی میں ݙیندا۔ اچھا۔ سارا میں کریندا کم، ٹکا کے کریندا، ٹکا کے۔ اچھا۔ ہاں۔ یار، کمال والی ڳل ہے۔ یعنی ایہدا مطلب ہے کہ ایہ ملک دے وچ مہنگائی کوݨ گھن آندا ہے؟ عمران خان، جیڑھا ہی وزیر اعظم آندا ہے، اوہو لے کے آندا ہے۔ اچھا۔ جی ہاں۔ ملک وچ مہنگائی عمران خان لے کے آندا ہے، جی۔ باقی کم توں کرے نے؟ جی، باقی کم۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ یعنی جیڑھے لیکن اساں وی کجھ، جیڑھی عوام ہے ناں، کجھ مہنگائی کجھ آپ ہی ڄاݨ کے کریندی ہے۔ ہݨ جتھے 10000 روپے والا سوٹ ہے، اس توں 500 والا پا لو، 8000 روپے والا پا لو، 7000 روپے والا پا لو۔ ہݨ ضروری ہے مہنگی چیز لوݨی ہے؟ یار، ہݨ جیویں توں پائی وداں، ایہو جیہا پا لو۔ ہاں، ایہو جیہا پا لواں میں۔ ہاں۔ ہاں، ایہو جیہا پا لواں، نویں میکوں ݙے ݙے، میں۔ ہاں۔ میں مر ڳیا۔ ہاں، ایہ ڳل وی سچی ہے۔ اچھا، ہݨ ڳالھ ایہ ہے بھئی ساݙے جیڑھے ناظرین ایں ٹائم ساݙا پروگرام ݙیہدے ٻیٹھن، جی ہاں، بالکل۔ پردیس اچ ٻیٹھن، جی ہاں۔ وسیب اچ ٻیٹھن، جی ہاں۔ پاکستان اچ ٻیٹھن، پاکستان توں ٻاہر ٻیٹھن، جی ہاں۔ ملتان اچ ٻیٹھن، رحیم یار خان اچ ٻیٹھن، صادق آباد اچ ٻیٹھن، بالکل۔ خان پور اچ ٻیٹھن، جی ہاں۔ ٹھیک ہے، ڈی جی خان اچ ٻیٹھن، ڈیرہ اسماعیل خان اچ ٻیٹھن، جی۔ خانیوال اچ ٻیٹھن، بالکل۔ جھنگ اچ ٻیٹھن، سرگودھے اچ ٻیٹھن، لیے اچ ٻیٹھن، ٹانک اچ ٻیٹھن، یا لاہور اچ ٻیٹھن، اسلام آباد اچ ٻیٹھن، کراچی اچ ٻیٹھن، بلوچستان اچ ٻیٹھن، جی۔ جتھاں جتھاں تک ساݙی آواز پڄدی پئی ہے، جتھاں جتھاں تک ساݙی آواز لوگ دوست سݨدے پئے ہن، اللہ انہاں نوں خوش رکھے۔ انہاں کوں کیا پیغام ݙیسیں؟ انہاں نوں پیغام ایہ ݙیساں بھئی، مہنگائی توں تھوڑا جیہا، مہنگائی تاں ہے ہے، لیکن توں تھوڑا جیہا آپ ہی ہتھ نوں کلوز کرو۔ بھئی جتھے توں 10 روپے دی چیز کھاندے، اتھے 5 دی کھا لو، کوئی ڳالھ کونی۔ ہر بندہ کھا رہیا۔ ایہ نہیں بھئی ایہ چیز بھئی اڄ آ رہی، مہنگی چیز گھنسوں تے میں وݙا ناں تھیسی۔ ایہ وݙے ناں ایویں نہیں ہوندے۔ اوکھے ٹائم تے 4، 8 آنے جیب وچ ہووے تے او ناں نکلدا ہے۔ میری اڄ ڳل یاد رکھا، کہ تساں جتھے وی ٻیٹھے ہو، انشاءاللہ کل تہاݙی، میری دعا ہے بھئی تہاݙی عید ٻہوں خوشی نال گزرسی۔ تے ٻکرے نوں ہتھ رکھݨ لئی کیویں، ٻکرا ہتھ رکھو تاں کیویں کریندا ہے؟ ٻا! ٻا! اچھا، انہاں نوں ٻکری دی آواز نہ سݨا ݙیواں؟ جانور والی آواز ہی کڈھ گھندے؟ او، ساریاں۔ یعنی آوازاں۔ پکا جانور ہے؟ پکا۔ سݨوا۔ ہݨ پہلے تہاکوں سݨویندا پیاں ݙو ٻکریاں دی آواز۔ پہلے ہک ٻکری دی آواز، ول ݙو ٻکریاں دی آواز۔ توجہ نال سݨنی ہے۔ ہاں۔ ہݨ پہلے ہک ٻکری۔ ہݨ ٻئی ٻکری کن چیندی، میݙے نال دی سݙیندی کھڑوتی۔ ہݨ ٻئی ٻکری، ݙو ٻکری دی آواز آسی۔ ہک ٻکری ٻڈھی ہوندی، مطلب تنگ ہوندی ہے۔ مالک نے وچ آہدا، چلو کلے تے وسو، ٻدھی کھڑوتی ہے۔ ٻڈھی ٻکری کیویں کریندی ہے؟ اچھا، جیڑھا عید آلی ݙیہاڑ، قربانی آلی ݙیہاڑ، جیڑھا ٻکرا حلال جس ٹائم تھیندا ہے، اوں توں پہلے کیویں آواز کریندے؟ اوکوں پتہ لڳا ہݨ تاں میری آئی کھڑی ہے، او ایویں کریندا ہوندا ہے۔ اچھا۔ اچھا، ہݨ جھوک ٹی وی دے حوالے نال سارے ناظرین کوں کیا پیغام ݙیسیں جیڑھے ایں ٹائم ساݙا پروگرام ݙیہدے ٻیٹھن؟ پروگرام ایہ ݙیساں، ایہ تساں جھوک ٹی وی دل لا کے ݙٹھا کرو، لائک کیتا کرو۔ انشاءاللہ تہاکوں رضوان بھائی نویں نویں پروگرام تے نویں نویں نمائشاں تے نویں نویں صورتاں ایہ تہاکوں ݙکھائیسی۔ تے آؤ تہاکوں ہک ݙوہڑا ماہیا ٻیا سݨوا ݙیواں۔ ہک کامل پیر دی ڳل من کے ڳل رکھ لئی پائی، بݨی ڳل نہ۔ مٹی چا کے اس دے پیراں دی کئی وار جلائی، بݨی ڳل نہ۔ اودے حکم مطابق سڄݨاں دی کنڈی ونڄ کھڑکائی، بݨی ڳل نہ۔ پٹھے پئے نجمی تعویذ ڳئے، ودھی ہور لڑائی، بݨی ڳل نہ۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے ہاوے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور میں ہݨ تہاݙے کول اجازت چاہساں، کیونکہ خاص طور تے عید دے حوالے نال پروگرام گھن کے حاضر تھئے ہاسے، اور میرے نال موجود ہن جناب اجمل بھٹی صاحب، اور انشاءاللہ تعالیٰ ایویں جھوک ٹی وی تہاکوں انٹرٹینمنٹ دے پروگرام ݙکھیندا رہسی۔ ناظرین، ݙیہدے رہسو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور جتھ پیر ہووے اتھ خیر ہووے۔ اللہ مولا تہاکوں سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ تہاݙیاں خوشیاں اچ برکتاں پاوے، اپݨے سکیاں دے نال، اپݨے رشتہ داراں دے نال، اپݨے بھیݨاں تے بھراواں دے نال، اپݨے پیاریاں دے نال، اپݨے چاہوݨ آلیاں دے نال، اپݨے سنگتیاں دے نال ایویں خوشیاں دے نال عید منیسو، اور عید دے وچ خوشیاں ونڈیسو، ہک ٻئے کوں خوشیاں ݙیسو۔ اگر کوئی تہاݙے کول ناراض ہے، تہاݙے کول کوئی رسا ہویا ہے، اونکوں منا گھنو۔ اگر تہاݙے توں کوئی دور ہے، اونکوں نزدیک کرݨ دی کوشش کرو۔ کوشش کرو کہ خوشیاں، تھی سڳدا ہے اڳلے سال ایہ عید آوے تے ساکوں نصیب تھیوے یا نہ تھیوے۔ ناظرین، ہر لمحے انسان کوں سوچݨا چاہیدا ہے کہ کل دا ݙینہہ ساݙے نصیب تھیسی یا نہ تھیسی، اور ایویں ہی اپݨی زندگی دے وچ خوشیاں ونڈݨیاں چاہیدیاں ہن۔ غریباں دے نال زیادہ توں زیادہ پیار کرݨا چاہیدا ہے، مسکیناں دے نال سب توں زیادہ پیار کرݨا چاہیدا ہے، اور انہاں لوکاں دا خیال رکھݨا چاہیدا ہے جیڑھے بیچارے ہک ٹائم دی روٹی توں پریشان۔ روندی اے تاں وے ڈھولا ملدی نئیں، ٹیکے بنا میری گاں۔ راتی چوری پٹھے چائے، سوہݨی گاں نوں آ کھوائے۔ راتی چوری پٹھے چائے، سوہݨی گاں نوں آ کھوائے۔ چووݨ ویلے تنگ کریندی، بند سٹیندی اے تھاں وے ڈھولا ملدی نئیں، ٹیکے بنا میری گاں۔ اچھا، ہک واجد بغدادی نے گاݨا گایا۔ تساں واجد بغدادی دا گاݨا سݨوا لو تے میں، کیونکہ او تہاݙے واسطے بسکٹ سسکٹ، چاہ شاہ تیار ہے۔ آپ کے ویندے ہو، کنے پٹی کراوݨ لڳے ویندے ہو، کیا رولا ہے؟ نہیں، او چاہ میں آہدا بھئی او چھوہر گھن کے آئے کھڑے نے، اوکوں ٹیبل تے رکھوا کے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ تے میں تساں کنے کھراوڑے ڳل ہاں، نہیں، بس تہاکوں چاہ پلیندے پئے، ٹھیک ہے۔ ہک سائیں واجد بغدادی نے گاݨا گایا، ایویں بدنام یارو شراب اے، او نشہ سڄݨاں دا ہوندا اے۔ اینوں اساں بݨایا۔ مجھ لے ڳئے نے پھوتی قصائی، مجھ لے ڳئے نے پھوتی قصائی، او کٹا سائیاں نوں روندا اے۔ ڳئی کٹے تے عرشاں تے کوکے، شالا سائیاں نوں لڳنے بندوکے۔ او شالا سائیاں نوں لڳنے بندوکے، پٹے پیندی نی ماسی وسائی، او کٹا سائیاں نوں روندے، او کٹا سائیاں نوں روندے۔ کھوتی دی جھل سیتی، تساں فون نئیں کیتا، ایویں ݙیہاڑی اساں گل کیتی۔ چاہ پکے تاں پݨ لئی کر، چاہ پکے تاں پݨ لئی کر، او کدی کدی موقع ملدے، او ڳل ٻہہ کے تاں سݨ لئی کر۔ گݙی دیاں دو لیناں، جتھے اوندی یاد آندی، اتھے ٻہہ کے میں رو لیناں۔ سائیکل دیاں کس کوناں، جتھے تیری یاد آندی، اتھے ٻہہ کے میں رت روناں۔ پاکستان زندہ باد۔